Yecu. Liak ko̱r dan kɛ jɛ kɛ nɛ mɛ cualɛ di. Ɛ bi mɔ cualɛ di. Ta Yecu. Ta kam ji̱ la kur ji̱ li kɛ jɛ. Duno tëë kɛɛl dak. Rɛc ɛmɔ jiɛkɛ. Rɛc ɛmɔ jiɛkɛ. Ɛn ŋu? Tiɛɛcdu kɛnɛ yiëëdu ŋot ɛ jiɛkɛ. Ca kum ni ri̱ŋdu ni mɛ yɔ dar baŋ. Kä Kuoth go̱o̱r ni tiɛɛc kɛnɛ yiëë kɛ kɛn. Bɛ nuak rɔɔdɛ mɔ ce̱tkɛ mëëdan ëë cɛ kɛ nuak jɛ mëë te Adam kɛnɛ Ëëp. Ce̱tkɛ mëë cɛ kɛ nuak jɛ mëë dap kɛ mëë te Yecu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Go̱o̱r rɔɔdɛ mɔ puɔ̱nydɛ bɛ nuak rɔɔdɛ kɛ nam bɛ kɔɔr rial jɔk duukä. Ce̱tkɛ cuɛr mi ci rɔɔdɛ moc kɛ thuni. Yɔk kɛ wɛr bɛ wä kual bat mi jälɛ yɔ di nyieny yɛn raan ni ci cuɛr. Ki ce̱tkɛ ram mi la tek mi yɔŋ. Yɔ ci wä kɛp. Bi moc kɛ thuni ti gɔw bia jal kɛɛl dun ɔ lɔcdɛ go̱o̱ri ni ŋu, go̱o̱ri ni ŋu ku ca jɛn tɔtɔni. Ɛn te ko̱o̱p bi kul a raan ɛ bi kul jakä raan ɛ ba ram mi ci bi loc wanɛ mɔ ɛn bi lan ni jɛ tit. Ɛn bi lan ni jɛ tit. Bi lɛli bi ŋiɛc bi jiök ɛ ca lɛl kɛn ɛn te lɛ mi ben ni puaŋ ni ker jäli ɛ gua cu pek mi lɛl. Nɔmɔ bɛ tam bɛ naŋ ni jɛn. Cualɛ sanctification. Lɛɛc kɛ ni jɛ, kac kɛ ni jɛ, yal kɛ ni jɛ, kä lak kɛ ni jɛ ni ciaŋ. Kɛ yiëëdɛ. Ɛn Kuoth kɛ yiëëdɛ. Bɛ tiɛɛcdan kɛnɛ yiëëdan bɛ wit ni ciaŋ, bɛ wit ni ciaŋ, bɛ wit ni ciaŋ, bɛ wit ni ciaŋ mɛ te kɔn ɛn tɛ. Kɛ ŋu? Kɛ kuën ruaacnikɛ, kɛ nyuur raan kɛɛl ɛmɛ, kɛ pal, kɛ kuën ruaacnikɛ, kɛ nyuur raan kɛɛl ɛmɛ, kɛ pal, inɔ inɔ ni ciaŋ ɛmɛn ɛmɔ. Bɛ yiëë kɔn bɛ kɛ thiɛny kä nyin waati bɛ kɛ kɔn guiy la ti jiäk bi lɔcdan bɛ tuɔm ni jɛ Kuoth ɛn wanɛ mɛ ni ciaŋ la ben kɔn guä, la ben kɔn guä ni ciaŋ. Ɣöö cɛ yiëëdan cɛ tuɔm ŋa cɛ wit ni ciaŋ, cɛ wit ni ciaŋ, cɛ riet rɔɔdɛ. Ɛn Kuoth ɛ jɛn cɔal i̱di? Jɛn cɔal i̱ sanctification. Nɛ mëë cɔal i̱ nyɔk i̱ dieth. Ni win ca ji̱ dap rɛy gua̱a̱l. Ca ji̱ dap rɛy gua̱a̱l. Ko̱o̱di ca ji̱ wä buɔ̱ny. Ca ji̱ mat rɛy ɣɔl lip wanɛ mɛ. Duno ko̱o̱p bi kulɛ te rɛy ɣɔl lip ci bi lɛ jieen ci bi lɛ luc kä ta̱a̱ yɛ wal. Ba ji̱ nyɔk kɛ dieth. Nyɔk kɛ dieth ɛ ɣöö ba tiɛɛcdu kɛnɛ yiëëdu ba kä nyɔk kɛ wiɛt ɛ nyɔk. Ko min ca i̱ buɔ̱ny ni nin pɛrɛ kɛ ɣöö dap kɛ ni ji̱ gɔɔl mi ca i̱ cup, mi ca i̱ cup pɛlɛ ŋa̱t ca dap ɛ walɛ ɛn dee a dɔr ka̱n i̱ ŋi̱eec. Mi ka̱n i̱ ŋi̱eec gɔɔl a ka̱n i̱ ji̱ wä gɔɔl mɛ a gɔɔl an pa̱ny ram mi bi wee diöö lɛlɛ nɛ. Ba ŋi̱eec kɔn wanɛ mɛ ɣöö Kuoth ɛ jɛn ca kɔn cɛ mi la ŋi̱eec kɔn. Cualɛ nyɔk kɛ dieth, nyɔk kɛ dieth dap kɛ ni tiɛɛc kɛnɛ yiëë, dap kɛ ni tiɛɛc kɛnɛ yiëë. Ca kɔn buɔ̱ny wanɛ mi ci kɔn lar kɔn diaal kɛ kɔn gaat cieŋ. Duno banɛ gaat cieŋ tin thuɔ̱k. Tin thuɔ̱k. Bee kɛ nyɔk kɛ dieth. Ɛ ci la ɣöö ca kɔn buɔ̱ny kärɔ̱ bi kɔn nyuuth ni kɛ ciaŋdan pa̱ny ce̱tkɛ Yecu kɔ puɔ̱nydan ɛmɛ. Bɛ cieŋ ce̱tkɛ puɔ̱ny Yecu ɛ dan ɛ la ri̱ŋ tëëkɛ nyin ɛ ti go̱o̱rɛ. But tin la ko banɛ tin la puɔ̱ny ko puɔ̱ny la loc kɛ ni jɛ mi go̱o̱rɛ niɛn ɛn la loc ni ɛ bi wä niɛn. Ni̱n dɛ go̱o̱rä mɔ bi jiök kac go̱o̱rä ni Kuoth. Go̱o̱rä ni Kuoth. Bɔth ɛ nɛkɛ mɔ bi jiök kac go̱o̱rä ni Kuoth inɔ. Cɛ yi bi wä ja̱ teni, cɛ yi bi wä ja̱ teni, ɛ jɛn cɔal i̱ nyɔk kɛ dieth. Ɛ jɛn cɔal i̱ nyɔk kɛ dieth. Objective ɛ ɣöö di ci Kuoth cɛ bap ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ thuk ɛ lätni cɛ kam kɔn. Ɣöö bɛ kula thuk ɛ jɛn cɔal i̱ ɣöö di bɛ piɛth rɛydan bɛ cɔal i̱ imparted. Imparted ɣöö di ba lɔc pa̱a̱m ba woc ba moc kɛ lɔc mi lim na lɔc ran. Lɔc pa̱a̱m ɛn te lɔc ni kɔn diaal ba woc ba lɔc ran ni ŋɔak ba la. Kɛ ŋu? Kɛ kuën ruacni Kuoth. Mi kuëni ruac Kuoth mi ciɛŋ la loc ba wɛl cäŋ ɛ ji̱n gua̱n ti̱i̱l mi cäŋ ni ŋuk. Ɛn ni cäŋ kɛ luar. Mi kuëni Baibol kä rum yɛn wä Kuoth la ka wɛrɛ kɛn diaal mɛn mɔ ba bina ga̱a̱c ba wä kä ŋa̱t. Cɛ kua̱ disease kuc. A jɛn cɔal imparted. Ɛn tɛ mi ci lo̱c di jiɛk la wi̱i̱ dee lual dee wä woc la dee lual dee wä moc kɛ lɔc di jiɛk. Ɛn ni cuɔ̱ŋ a jɛ lɔc wa woc ɛn jɛ la Kuoth a woc a bä. Bɛ moc kɛ lɔcdɛ. Mɛ la lar in a cɛ ku ca la kui̱c. A tin lɛ ti ci kuan ni nyin kɛ bi rɔ bi wi̱i̱ liak kɛ jɛ. Kuoth ɛ jɛ la rɔ da liak kɛ jɛ. Cɛ mɛ liak rɔɔdɛ kɛ ŋa? Kɛ ŋa? Mɛ liak rɔ kɛ ŋa? Kɛ Job. A Job ni kuan jɛ ŋa ci bi luäŋ Job mɛ pɛlɛ wer bɛ. A jɛ lɔcdɛ mɔ. A jɛ lɔcdɛ. A jɛ lɔcdɛ. A jɛ lɔcdɛ mɔ. Min jɔk diɛn. Goro ga kɛ jɛ. Min jɔk diɛn tëëkɛ mi cɔal i̱ glorification. Yecu mëë cieŋɛ ɛ tuɔɔkɛ ni kä dapdɛ bɛ ni kä wet ɛ nhial. Guäkɛ liw, guäkɛ liw. Gua̱a̱ni tiɛɛcdɛ kɛnɛ yiëëdɛ kä ro̱o̱kiɛn. Duŋni ɛ puɔ̱nydɛ ŋotdɛ ɛ puɔ̱ny ŋukä? Ɛ puɔ̱ny tua̱a̱kɛ mɛ. Ɛ puɔ̱ny tua̱a̱kɛ mɛ. Mëë jiɛcɛ rɔɔdɛ, mëë jiɛcɛ rɔɔdɛ, cu puɔ̱ny tuakä mɛ rɔɔdɛ wä wak piny. Nɛnɛ jɛ. Cu puɔ̱ny tuakä mɛ cu rɔɔdɛ wä wak piny. Cu rɔɔdɛ jiɛc kɛ puɔ̱ny yieekä. Puɔ̱ny yieekä mɛ wëë nhial kɛ jɛ. Luɔn tɛ ci puɔ̱ny yieekä rɔɔdɛ mat kä tiɛɛdɛ kɛnɛ yiëëdɛ. Cikɛ gɔw kɛɛl cɛ lo̱cni kä ŋu? Ni kä Adam mëëdan. Ɛn jɛ nɔ. Ɛn tɛ Kuoth ani cɛ kɔn mi kɛ cɛŋ cuŋni ti ci kɔn gaat kɛ ca kɔn dɔ̱ŋ. Mɛ lɛ dɛn tɛ di tɛ jɛ ŋu. Nyakɛ kɔn kɛ dieth tɛ jɛ tëëdan. Kä tɛ jɛ yiëëdan. Awee, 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 awee. Kɛ ben mɛ rɛw dɛ mi lip kɔn mɛ ɛn tɛ ben mɛ rɛw dɛ mi lip kɔn. Cɛ mi wä kaŋ wakɔ. Ni tin ci liw ba kɔn jɛ kɛ nhiam. Puɔ̱nydiɛn ɛ wal puɔ̱nydiɛn ɛ kuɔnyɛ kɛ dukɛ ri wak piny dukɛ ri jiɛc kɛ puɔ̱ny yiëëkä. Dukɛ ri jiɛc kɛ puɔ̱ny yiëëkä kɔn ni ri tëk ba kɔn cu loc ce̱tkɛ nyi gua̱a̱ŋ. Ba kɔn cu loc ce̱tkɛ nyi gua̱a̱ŋ. Nyi gua̱a̱ŋ a la kɛ mɔ ni. Naŋ cɛ gua̱a̱th naŋ bä wala naŋ gua̱a̱th yɛ pɛrɛ kɛ mëë cak kuth a dɛm. Pɛrɛ kɛ mëë cak kuth yɛ pɛrɛ kɛ mëë lel ŋu cɛ lɛ gua̱a̱th mëë wä bɛ tëë ni̱n wala cɛ bɛ tëë ni̱n. Ok. Ɛ jɛn wä ba puɔ̱nydan mɛ ba wak piny ba puɔ̱ny yiekä ba la thin. Cualɛ glorification ba la thin ba kɔn cu mat yiedan gua̱a̱ yiedan bɛ gua̱a̱ mɛ puɔ̱nydan bɛ cu gua̱a̱ banɛ cu nhiam. Ɛn tëë ci kɔn luc kä ŋa ci kɔn luc kä Adɛm. Yiedan. Jɛn cɔal i̱ glorification. Ba duɔ̱ɔ̱rɛ. Duɔ̱ɔ̱rɛ. Ca tieydan ca gɛr liɛŋɛ jɛ. Kä ca yiëëdan ca gɛr ba puɔ̱nydan ŋuɔ̱t ɛn tɛɛ. Walɛ tecni. A wanɛ mɔ tɛɛ. Puɔ̱nydan ɛmɛ cucɛ kɔn ni ciaŋ. Ŋuɔ̱t ɛ gui̱i̱r kɔn ni thi̱n bä. Kapɛ jɛ nɔmɔ, kapɛ jɛ nɔmɔ, kapɛ jɛ nɔmɔ. Bo̱o̱didan ɛmɛ mɛ tuäk ɛmɛ. Cucɛ kɔn tëëkɛ ti go̱o̱rɛ min ca lat kä Jɔ̱ɔ̱n. I̱ tëëkɛ ti tin go̱o̱r ri̱ŋkɛ. Ɛ jɛn tin guic waŋ kɛ tin go̱o̱r puɔ̱nykɛ kɛ kɛn ti liak na ro̱diɛn kɛ. Kɛn tɔ̱n puɔ̱ny kɛn go̱o̱r puɔ̱ny ɛmɛ kɛn tɛ. Duno ci tëëdan kɛn yiëëdan cɛ kɛ go̱o̱r. Duno go̱o̱r ri̱ŋ ɛmɛ kɛ. Ri̱ŋ ɛmɛ go̱o̱r ɛ go̱o̱r ɔ dee rɔɔdɛ liak go̱o̱r ɔ dee guic go̱o̱r ɔ dee rɔɔdɛ liak go̱o̱r ɔ dee ŋulɛ go̱o̱r ɛ kɛ. Duno yiëëdan kɛn tëëdan ɛ kɛn wee ɛ kac go̱o̱r ɛ thɔŋ mi. Ɛn ɛ ɣä puɔ̱nydɛ ɛ gɛm. Cɛ rɔ di̱i̱t ɛmɔ tëë puɔ̱ny. La dui̱r i̱ yut ni thi̱n bi rɔɔdu bi nɔk kuoth. La dui̱r i̱ yut ni thi̱n bi rɔɔdu bi nɔk kuoth. Ɛ jɛn ɛ kual ɛ cɔl i̱ diɛ, ɛ jɛn ɛ kual ɛ cɔl i̱ diɛ. Sinning under grace. Cualɛ sinning under grace. Ɣöö dui̱r kɔn piny puth ɛ baŋ kuɔth. Dui̱r kɔn piny puth ɛ baŋ kuɔth. Lut kɔn ɣöö diɛ. Ŋut wanɛ mɛ. Ŋut ŋut. Ŋut wanɛ mɛ. Ŋut ŋut wanɛ mɛ. Ŋut wanɛ mɛ. Kä sinning under law. Ŋut dui̱r kɔn piny ŋut ni kuɔth ɛ ŋut wanɛ mɛ. Cuŋ kɛn ala ŋut la threat kä kɔn. Lo̱k kɔn walɛ lo̱k kɔn ci kɔn kuɛli. But wanɛ mɛ kuc ca tieydan kɛn yiëëdan ca tec. Puɔ̱nydan ɛmɛ ɛ jɛn ŋot la sinning under grace. Puɔ̱nydan ɛmɛ ɛ jɛn ŋot ɛ lät ɛ dueer kiɛ go̱o̱r ɛ dueer cäŋ ni mɛ te kɔn ɛ ca kɔn kuɛli ŋot kɔn ɛ kɔn ji̱ dueer in tɛɛ bä. Kä ŋot yiëëdan gua̱a̱ kɛn tieydan. Kä ŋot kɔn ɛ kɔn ji̱ dueer ɛ ɣöödi. Ɣöö ri̱ŋdan ɛmɛ ŋot tin tëë ti go̱o̱rɛ. Canɛ cɛ tɛr. Canɛ cɛ tɛr. Ɛ tɛɛ mi ci gɛɛr. Ɛ cɛ mi ca lat wanɛ mi ci gɛɛr kɛ tur bi̱i̱l wä kiɛ kɛ muɔt wä. Ci wä. But Mazuria ci wä wi̱n ɛ jiäk. A i̱ jiök kodu ɛ traffic. Ɛ tɛɛ bi traffic bi luc kɛ ŋu. Bi luc kɛ ɣöö laŋ ni ji̱n. Kanɛ ŋa̱c, kanɛ ŋa̱c, kanɛ ŋa̱c, kanɛ ŋa̱c. Guɛcɛ ni rɔɔdɛ ɛn ɣöö cakɛ lät ti ŋuan bä. Ɛn cɛnɛ bi nyɔk. Ba ji̱ government cuali di kitaath. Ba ji̱ government cuali kitaath. Mɛ laŋ yi nin laŋ ni ji̱n i̱ ci rɔ luɔc piny. Laŋ ni ji̱n nin i̱ ci rɔ luɔc piny. Cuali ji̱n ko ba ji̱ muc kɛ kitaath. Ca ji̱ muc kɛ kitaath ɛn wanɛ mɛ. Ba ti jiɛn jiɛk lɔcdu, jiɛk lɔcdu guɔ ci ben, ci ben. Mɛn ciekdu ci papar ci kuɔth mɛn ciekdu lipɛ ji̱ kal nɛnɛ. Cu kal cu lɛ ben du rɛy kal kɛ thur biɛl. Cu ciötdɛ cu riɛc. Ci ciekdu ci riɛc wanɛ mɔ. Garɛ mɔ nɛ cu du la ben raar ɛ lo̱o̱ ci dɛ mi cɛ riɛc ni rɔɔdɛ. Cu duac ni ka kua̱r ɛ lat di kä pi̱i̱mɛ thur biɛl ɛ lo̱o̱ cɛ lo̱k ɛ lo̱ŋ. Ɛŋu cä mi jiɛk lat dɛ mɛ, ɛŋu cä mi jiɛk lat dɛ mɛ. Cu ciek duel bi na ga̱a̱c lo̱o̱ cɛ lɛ gui̱n ni gua̱n dhuaar ɛ lo̱o̱ ci gua̱n dhuaar ci puɔ̱ny lɛ cur ni cɛ ci cɛ lɛ ni jɛ kärɔɔdɛ. Ɛŋu la dee diɛn ɔ? Kar dan ŋuɛn cɛ rɔɔdɛ duec piny ni. I̱ cɛ mi jiɛk cɛ lat kä garɛ mɛ mɛ cɛ ci cop di rɛc ɛ duec ni rɔɔdɛ piny cɛ mi jiɛk lat. Ɛŋu la dee diɛn ɔ? Ŋu la dee diɛn ɔ kä kɛ dueer kɛ diaal ŋu la dee diɛn ɔ? Dee diɛn ni ɣöödi. Ram mɛ nhiam, ram mɛ nhiam. Cɛ ŋut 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 cɛ kɛ guic ɛ la ti jiɛk. Ti bi yiɛn ni jɛ, ti bi muc ni yɛ kɛ kitaath. But ram ɛmɛ cɛ ŋut cɛ kɛ guic ala ti kɔ la nhok cɛ kɛ guic ala nhok ŋut nɛn jɛ. Cɛ kɛ guic ala nhok, cɛ kɛ guic ala nhok. Ɛ lo̱c jiäkni lɔcdɛ, ŋu kuanɛ mɛn ɛ lat kɛ jɛ, ŋu kuanɛ lat kɛ jɛ, ŋu kuanɛ lat kɛ jɛ, ŋu duecɛ rɔ piny. Ŋu kuanɛ lat kɛ jɛ, kä ci mi dee lat kuanɛ. Guɛcɛ ni rɔɔdɛ kä ni ɣöö cɛ rɔ guɛc. Ɛ ŋu jiäk ɛ lo̱ŋ ni ɣöö cɛ rɔ guɛc kɛ. Ɛ tɛ lɛl ni ŋu. Kɛ ŋu cɛ kɛ guɛcɛ lo̱ŋ ni cɛ lɛ kɛ mi cɛ i̱ cunɛ mɛ lɛl, cunɛ mɛ lɛl. Jiäk lɔcdɛ ŋu kuanɛ lat kɛ jɛ. Ɛ jɛn cɔal i̱ sinning under grace. A jɛn kuny cuɔ lar mi ca duer. Jac rot. Ci la diɛn wä puɔ̱ny den mɛ go̱r rɔ duir. Puɔ̱ny dan mɛ tɛ. Ca duir ca kɔn ci kɔn duir ŋäc kɔn la a cäŋ lo̱k i̱ wal ŋu yɔ bi kɔr rɔ duac piny ŋu kual duer kɛ jɛ. Wä duir kä ŋu riŋ mɛ mɛ kan nɔ woc kä kɔn ci duer ni wan mɛ. Ŋu rɔ kɔn ci duer mɛ ka riŋ mɛ kan nɔ woc. Ban dek piny kɛ duer ni mi ca kɔn jiec. Kɛ ben Yecu rɔɔdɛ. Ban dek piny ɛ jɛn. Ɛ jɛn cɔal i̱ sinning under grace kɛnɛ dui̱ran piny ŋun. Tɛm i̱ dui̱r kɔn ci lɔcdan ɛ tɛth koc than i̱ duer. Ɛ ŋu cak lɔcdan koc cɛ tɛth kɛ jɛ. Ci kɔn nhɔk, ci kɔn nhɔk, ci jɛn kɔn kɔn lɔcdan kɛnɛ yiëëdan. Cɛ go̱r. Cɛ go̱r bɛ duer, cɛ go̱r bɛ duer. Go̱r nɔ bɛ go̱r kuth kɛ ruadɛ. Ci ram kuth bi duer duer bi lɔcdɛ jiɛk kɛ jɛ. Duni wä puɔ̱nydan ɛmɛ. Jɛn ni kac i̱ ci Kuoth bi jɛ bi dhil riɛk. Ba lɛ di jɛn kual lat di ni ciaŋ pal ni ciaŋ pal. Ko cia bi pɛrɛ wä mɛ. Jɛn cual i̱ thuk ti gɔw wä. Jɛn cual i̱ wä kan wä kuan di mɛn ni ma kan wä run nɛ. Bäŋu lɛl cɛ thuɔk bi di. Bäŋ bäŋ wä lɛl cɛ thuɔk bi di.